इक प्रचलित कथा दे अनुसार इक पति पत्नी जेह्ड़े हे, इक ग्रां च रौंह्दे हे। ते पति जेह्ड़ा हा, ओह् राजे दै नौकरी करदा हा ते राजा जेह्ड़ा हा, उसी रोज इक सुन्ने दी मुद्रा दिंदा हा। ते उंʼदा बड़ा सुखी जीवन चलै ʼरदा हा। ओह् बंदा जेह्ड़ा बड़ा समझदार हा ते बड़ा मेह्नती बी हा। उंʼदा घर-बार जेह्ड़ा हा, बड़ा सुखी जीवन चलै ʼरदा हा। उʼनें दौनीं दा बड़ा सुखी जीवन चलै ʼरदा हा। इक दिन ओह् जिसलै मैह्लें चा घर परतोआ ʼरदा हा, तां उसी इक यक्ष लब्भेआ। ते ओह् आखना लगेआ कि "में तुकी सुन्ने दे मुद्रें दा भरे दे सत्त घड़े दिन्ना। ते तू जा ते घर जेह्ड़ा जिसलै जाह्गा, ते तेरे कमरे च जेह्ड़े न, सत्त घड़े पुज्जी जाङन।" ओह् बंदा बड़ा खुश होआ कि "मिकी सत्त घड़े जेह्ड़े न, ओह् बी सुन्ने दी मुद्रें दे भरे दे थ्होने न। में ते मालामाल होई गेआ हून, ते मिगी नौकरी करने दी बी जरूरत निं रौह्नी ऐ।" ओह् तौला-तौला घर चली जंदा। घर जाइयै अपनी लाड़ियै गी ओह् सनांदा कि "इʼयां-इʼयां मिकी इक यक्ष मिलेआ हा, ते उस आखेआ हा कि तेरे कमरे च जेह्ड़े में सत्त घड़े सुन्ने दी मुद्रें दे भरे दे पजाई ओड़गा। ते चल दिखचै भला ओह् कमरे च घड़े आए जां नेईं आए।" दोऐ अपने कमरे च जंदे न जिसलै, तां केह् दिखदे न कि सुन्ने दी मुद्रा कन्नै भरे दे सत्त घड़े कमरे च लभदे न। ते जिस बेल्लै ओह् बंदा सारे घड़े दिखदा, तां जेह्ड़ा सत्तमां घड़ा हा, ओह् पूरा भरा निं हा। उसी बड़ा गुस्सा आया। ओह् लगा आखना कि "यक्ष ने तां आखेआ हा कि में सत्त सुन्ने दी मुद्रें कन्नै भरे दे घड़े देगा। उस ते मेरे ने धोखा करी ओड़ेआ। उसने तां छे गै दित्ते, सत्तमां ता अद्धा दित्ता।" ओह् मुड़ियै उस्सै जगह चली जंदा जित्थें उसी ओह् यक्ष लब्भे दा हा। उत्थें जंदा जिस बेल्लै, तां ओह् आवाज मारदा, तां यक्ष जेह्ड़ा ओह् प्रकट होई जंदा। ओह् आखदा कि "तुसें मेरे कन्नै धोखा कीता।" ओह् आखदा, "किʼयां कीता धोखा?" उʼनें आखेआ, "तुसें आखेआ हा कि में सत्त घड़े जेह्ड़े न, सुन्ने दी मुद्रा कन्नै भरे दे देगा, ते ओह् ते छे गै घड़े भरे दे न, इक ता अद्धा घड़ा।" ते यक्ष आखदा कि "छे घड़े ते में भरे दे तुकी दित्ते दे न, सत्तमां घड़ा जेह्ड़ा तूं अपनी कमाई कन्नै भर।" बंदा जेह्ड़ा हा ओह् बापस आई जंदा घर। ओह् अपनी लाड़ी गी आखदा कि "एह् सत्तमां घड़ा जेह्ड़ा असें अपनी मेह्नत मजदूरी कन्नै भरना।" ओह् दोऐ जने जेह्ड़े हे, ओह् बचत करना शुरू करी दित्ती उʼनें। इक मुद्रा जेह्ड़ी ही, ओह् राजा दिंदा हा रोजै दी। तां हर रोज जेह्ड़ा हा, ओह् इक-इक मुद्रा जेह्ड़ी लेआइयै ते घड़ै च पांदा रेहा। इʼयां केई साल बीती गे, पर घड़ा निं भरोआ। जिसलै घड़ा निं भरोआ, तां होर ज्यादा बचत करना लग्गेआ। ओह् ज्यादा होर बचत करना लग्गेआ। ते घरै च जेह्ड़ा हा, फ्ही फाके बी लग्गना लग्गी पे, रुट्टी बी टैमै दी निं थ्होऐ, ना समान लेआना उʼनें। उसी लालची इन्नी बधी दी ही कि में घड़ा भरना ही भरना। ते घरै च रोज जेह्ड़ा कलेश जेह्ड़ा शुरू होई गेआ, रोज लड़ाइयां लग्गना शुरू होई गेइयां। जेह्ड़ी सुख शांति ही, ओह् सारी भंग होई गेई। महाराज, लाड़ी रोज लड़दी ऐ, "फलानी चीज लेआओ, फलानी चीज लेआओ।" ते बंदा आखदा, "नेईं, में एह् घड़ा भरना ते में होर बचत करनी ऐ।" इʼयां करदे-करदे होर समां बीती जंदा। जिसलै होर समां बीतदा, तां घड़ा निं भरोंदा ऐ ते घरै च जेह्ड़ी ऐ, उंʼदी लड़ाई जेह्ड़ी ऐ, ओह् बधदी जंदी ऐ। एह् गल्ल जेह्ड़ी ही, ते राजे दे कचैह्री तक पुज्जी जंदी ऐ कि "जेह्ड़ा तेरा सेवक ऐ, इसदे घरै च बड़ी लड़ाई पेदी ऐ।" राजा उसी सददा ते पुछदा, उʼनें आखेआ, "में तुकी डेली इक सुन्ने दा टका दिन्ना, फ्ही बी थुआढ़ा गुजारा निं चला करदा ऐ, घरै च लड़ाई की ऐ?" तां ओह् आखदा, "नेईं, साढ़ा गुजारा ठीक ऐ चला करदा, ते कोई लड़ाई निं ऐ।" उʼनें आखेआ, "में सुनेआ कि लड़ाई ऐ।" फिर राजा आखदा कि "कुतै तुकी यक्ष तां निं मिलेआ कि जिʼनें तुकी सत्त घड़े दित्ते होन ओह्दे सुन्ने दी मुद्रा कन्नै भरे दे?" "हां, हां राजा जी, ऐ, मिगी यक्ष मिलेआ हा, लेकिन उसने सत्तमां घड़ा जेह्ड़ा ऐ, ओह् अद्धा हा, ते में उसी भरने आस्तै जेह्ड़ा ते बचत करै करना।" राजा आखदा, "भलेआ मूर्खा, ओह् सत्तमां घड़ा जेह्ड़ा, ओह् लोभ दा ऐ, ओह् तूं जिन्नी मर्जी कमाई कर ते जिन्ना मर्जी बचत कर, ते ओह् लोभ दा घड़ा जेह्ड़ा, ओह् नेईं भरोना ऐ। तूं इʼयां कम्म कर कि ओह् सत्ते-सत्ते घड़े जेह्ड़े हे, उसी यक्ष गी बापस देई आ।" बंदा घर औंदा, ओह् अपनी लाड़ी कन्नै बी गल्ल करदा कि इʼयां राजा आखै ʼरदे। उʼनें आखेआ, "ठीक ऐ।" उʼनें घड़े सत्ते सत्त चुक्के ते यक्ष गी बापस देई ओड़े। ते उंʼदे घरै च जेह्ड़ी सुख शांति जेह्ड़ी ही, ओह् फिरी बापस आई गेई। दोऐ बड़े प्रेम कन्नै रौह्ना लगे। ते इस कथा दा आखने दा मतलब एह् ऐ कि इंसान गी ज्यादा लालची नेईं करनी चाहिदी, जां जिन्ना तुसेंगी थ्होआ ʼरदा, ओह्दे च गुजारा करना चाहिदा। ज्यादा लालची नेईं करना चाहिदी। अगर तुसें ज्यादा लालची कीती, तां घरै च सुख शांति जेह्ड़ी ऐ, ओह् निं रौह्नी ऐ। ते जेकर तुसेंगी एह् कथा शैल लग्गै, तां लाइक, शेयर ते कमैंट जरूर करेओ। जै हिंद, जै डुग्गर, जै मां डोगरी।